Ò, macarèu! Ò, macarèu! Ah! Macarèu! Ah! Oh! Uèi, macarèu! Ah, macarèl! Mot passapertot, mès mot important. Macarèl o macarèu qu'a un ròtle màger en la nosta lenga. E que decernim la palma deu mot lo mei emplegat en occitan a macarèu! Uè! Òsca! Qu'ei tròp trucat, que! Macarèu, qu'ei un peish, qu'ei maquereau en francés. E qu'ei tanben ua interjeccion en occitan. Ò, macarèu! Un nom de peish per ua interjeccion? Perqué pas? Oh, truite alors! Ah! E non! Macarèu qu'ei ua expression idiomatica, ne's pòt pas arrevirar. Qu'ei pr'amor d'açò qu'en francés que l'emplegam atau. D'aulhors que l'an hicat en lo famós Tesòr de la lenga francesa en tant que mot francitan. Que n'i a sonque tà macarèu! Ua bèra consecracion per un mot qu'ei totun pro vulgar a la basa, mès com tots los mots, a fòrça d'estar emplegat, que tusta mensh hòrt. Au mensh, adishatz n'ei pas vulgar! E ò! Macarèu qu'ei un mot qu'emplegam tostemps en cada situacion per cada emocion. La suspresa. Ò, macarèu! La colèra. Macarèu de macarèu! L'agaçament. Ò, macarèu, macarèu! L'irritacion. Macarèu de macarèu! L'adversitat. Macarèu! La decepcion. Macarèu! Mès tanben lo plaser. Macarèu! Qu'ei un mot tant espandit qu'a noste qu'avem ua marca qui s'apèra Macarèl, e ua botica tanben! Imaginatz aquò en francés! Adishatz! Avètz lo darrèr que sòrt de la marca Oh putain? Macarèu, en mei d'estar un peish e ua interjeccion, que vòu tanben díser proxenèta, tanplan en occitan com en francés, e un còp mei, ne sabem pas tròp perqué. En portugués, per contra, lo macarèu qu'ei ua onda de mar, lo mascaret en occitan. Donc, belèu lo mascaret que seré ua interjeccion en portugués? E lo Balon d'Òr ei atribuit a Messi! Oh, mascaret! Fin finau, qué vòu díser? E quin l'arrevirar? E perqué un peish? Ben, que diserí, perqué voler arrevirar? E perqué pas un peish, macarèu? Avètz quauquarren contra los peishs? Ò rèu deu macarèu, ò macarèu deu macarèu, ò macarèu deu macarèu, maca-, macarèu, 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 deu maco, maco, macarèu, macarèu, macarèu.